ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དག་ས་ཏེ་ནེ་ང་གྲུབ་མིན་ན་ཤང་ལ་གདོང་ཟེར་ཚ་ཐུར་ལ་སྟག་ཆུང་ཟེར་ན་ཐུར་ལ་ཏེ་ནེ་བྲག་ལམ་ཟེར་ཚ་བུ་ཏི་ལེ་ཚ་ཟེར་ཚ་ལེབ་སེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ཡ་ཇ་བི་ཌིའོ་ཟིག་ཟིག་གུ་རུ་ཕེ་ཏི་ཀེ་ལམ་ཆོན་ནི་ནོག། ཏེ་དྲག་པོ་ཆ་ཆེ་ལ་ཧུང་མང་པོ་གོར་ཆེན་ནོག། ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ང་ཅ་མདང་ང་ཅ་ལེབ། ཏེ་ནེ་ལེ་ནང་སྤིན་སི་མེན་ཁྱོང་སྤིན་སི་མེན་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ལ། ཏེ་ནེ་ཇེ་ག་རི་ཏེམ་པར་ཡང་སི་མེན་ཁྱོང་སེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་སོང་པ་དང་ཚ་ན་མ་ཐར་དག་ས་ཆུ་ཙ་པིག་ཏིན་སམ་འདི་ལམ་པོ་སྐབས་ཐོག་ཕི་ང་ཅ་ཡོག་པོ་ན་ལམ་ཡོད་པིན། ཏེ་ནེ་དང་འདི་ལམ་སག་ཞིག་སེ་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཆུ་མང་པོ་ཕི་ལི་དྲག་པོ་ཆད་མ་ཚར་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཡུ་རུ་ཅུ་ཅ་མག་ས་པོ་དོ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ལམ་པོ་དག་ས་ཏེམ་པེ་རི་སྐབས་ཐོག་ཏེ་ཡག་སྟོན་ཅོ་གམ་དོ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་ལམ་ཆུན་ཐོ་མ་ཏེ་ཆུ་མ་ན་ཡིན་ན་ཟིང་སུ་ལ་ཁྱིལ་རུག་ཡ་ལེ། ཨ་དྲག་ཆད་པ་སང་ན་ཡ་ལེ། ད་དྲག་དྲག་ཆད་གོ་ག་རི་ག་རི་ཁྱོང་གོ་ག་རི་ཁྱོང་སེ་ལམ་མེད། ཏེ་ནེ་ཆུ་ཡི་ཟ་ཁྱིལ་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ད་རེ་སྔ་ཏོག་ཧ་རམ་ཆུ་ཚོད་ཨུར་དུན་པ་ཞིག་ག་དེ་ལམ་ཆོན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨི་མི་ཤིན་པོ་སུའི་ནོག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་དག་ས་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ལ་སྤོན་ཨ་ཟུག་སོ་རི་སོ་རི། ཁ་ཚེ་པ་རྒྱ་མཚོ་ཨ་ཞང་དུ་ཚ་བི་ཨ་ཟུག་ནོག་ཡ་ལེ། ཅི་ལོ་མི་ཤིན། ཏི་པ་ནི་ཨ་ཡོ་ཏི་པར་པོ་བོར་ཡོད། ཏེ་ནེ་གེ་དག་ས་ལམ་ཆོན་ནི་ཡ་ལེ། སྔ་ཏོག་ནོག་པ་ན་ད་ག་ཏྲ་ཅིག་ཙམ་ཆ་ཀི་ཆ་བུ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཡུ་ཅོ་སེ་དག་ས་ཡི་ག་སེག་སེ་ཅི་ཆ་ན་ང་ཅ་ཏེ་ན་བིང་ཆ་ཀུ་ཤི་ཅོད། ཏེ་མེ་དང་ཕི་ཏོག་ཏེ་ན་ཞུ་ག་རི་མ་པུ་ར་ཆོན་ནུ་དུ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཨ་ཆུ་ཡོང་ས་ཁོ་རང་པོ་ཁ་ཟི་ལམ་པོ་ཏེ་ན་བིང་ཏེ་དག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཨ་དྲག་པོ་ཆད་པ་མལ་བ་ཏེ་གེ་གང་པ་སང་ན་ཏེ་ནེ་ཆུ་དུང་བ་གྱུར་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ལམ་ཞིག་གི་ཏེ་ནེ་ཅ་བ་ལམ་རིག་ཞིག་ཡ་ཡང་འགྲུབ་བི་ནུག་ལམ། ལམ་མང་བར་བར་ཡའོ་ཟུག་ཡ་ལེ་ཟུག་ཞིག་ཆ་རུག། ཏེ་ནེ་རེ་ཕི་ཡ་བི་ཌིའོ་ཟིག་ཁན་ཚང་མ་ཡི་ཟ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། ཏེ་ནེ་ཅི་གེ་ལ་ཁུན་ལ་ཆག་ལ་ག་ཟུག་ཞིག་ཛད་དུག། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ཅོ་ཅེ་ལ་ཡི་ག་ནེ་དག་ས་ཡིན་ན་མི་ཤིན་ཁྱེར་ཆ་ནོག། མི་ཤིན་ནི་ལམ་ཇེ་སི་བི་ན་ལམ་ཆོན་ནི་ནོག། ཡ་ལ་ཕོར་གོན་ཚང་ཀ་བུ་ཏར་ན་ལ་ཟེར་ནོག། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཚང་མ་སན་མ་ཡི་ཟ་ཟུ་བུར་ཏེ་ཆ་ན་ཆུ་ཉུང་ཉུང་པིན། དག་ས་ཆུ་མང་པོ་སོང་པ་ག་རི་ཏེ་ཡང་ནུབ་དུག། ལྡེམ་ལྡེམ་སོང་ཆུ་ཁྱིལ་པ་སང་དག་ས་ཡི་ག་ལམ་ཆོན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་སྔ་ཏོག་ཆུ་ཚོད་7པ་ཙམ་ཞིག་ག་ཏེ་གེ་ལ་ཆོན་ལུང་ཅོ་མ་ཚར་པ་ནོག། དག་ས་ཅོ་ཁྱིལ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཏེ་ག་གྲུབ་ན་ཏེ་ག་ནེ་ཡོང་ཅེས། ངེ་ཏང་ཡང་རི་དང་སྤིན་ཨ་ཡོག་པོ་ཅོ་སང་ཡི་ག་ན་མི་རི་དུག་སུ་ཨ། འོ་ཏེ་ག་ཁ་ཏང་ཨ་ཅད་ཁྱོང་ན་ཏེ་ནེ་ཡི་ག་མ་ལྟི་བར་པོ་ཅད་དུག། ཡོག་པོ་ཆུ་མ་ཞུགས་ས་ཟེར་སྤིན། ཏེ་ནེ་ཐུག་ནང་ཅིག་གི་ཡང་ཁོང་ཨོ་པ་རེ་ཊར་རི་ཀྱག་ག་ཅང་སམ་པེ་ལི་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ལམ་ཅོ་ཁན་ཅི་མི་ཤིན་ཅོ་ཁན་ཏེ་ཁོང་རུ་ཀེ་ཤི་ཅོ་སྤིན། ཁོང་ཐུག་ནང་མ་ཨེ་ཛ་ཛད་མ་ཏང་ཞལ་ཨེ་ཛ་ཛད་མ་ལབ་ཁོང་ག་སལ་མ་ཏང་ཞལ་ལེ། ཏེ་ག་ལམ་ཆད་ན་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ཆ་ནོག་ཟེར་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་བོ་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ལམ་ཕྲ་མོ་ཆ་ལ་སྐབས་ཐོག་ཕི་ཡ་ལམ་ཅིག་གི་ན་སལ་ན་ཉན་ཆ་དུག་སམ་པ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཨེ་ཛ་ཛད་མ་སལ། ཏེ་ནེ་ཁོང་ཏེ་བོ་མི་སལ་ཆ་པོ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་ཁོ་ཏེ་ལམ་པོ་ཕྲ་མོ་ཆ་ད་ལམ་པོ་ཆ་དང་པེ་ཕྲ་མོ་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཐུག་ནང་ས་ལང་མ་གོས། ལམ་ཕྲ་མོ་སོང་ཡང་ཕྱོགས་ཤིག་ན་ལམ་རུ་སིན་ཕྱོགས་ཤིག་ན་ལམ་བྲལ་པ་སང་ན། ཏེ་མི་ནེ་ཡ་མི་ཚ་ན་ཁ་ཏང་ཅེ་ཁྱོང་སྟ་ན་ཡི་གེ་ལམ་པོ་མ་ལྟི་བར་པོ་ཆེ་རུ་ཡ་ཚང་མ་སྒྲུབ་ཆེ་པེ་སྐབས་ཐོག་ཕི་ཡ་ལེ། ཏེ་ཨ་ལམ་པོ་ཕྲ་མོ་ཆེར་པ་སང་ན་ཁོང་སྣང་བ་མ་སད། ཏེ་ནེ་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད་ཡ་ལེ། ཏེ་ཡོག་པོ་ལམ་ཆོན་ད་རྒྱག་ས་ཡུ། ཞག་མ་གཉིས་ཚུན་ན་གསུམ་ཚུན་ན་ཟེར་ཆ་པོ་མི་ནེ་ཡང་ཡུན་རིང་པོ་ཞིག་འཚོ་ཤི་ཅེ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡི་ཟ་ཅི་མི་ནེ་ཡུ་རུ་ཀེ་ཞུ་བ་མེད། ཏེ་ནེ་ཡི་ཟ་ཐུག་ནང་ས་ལི་རུ་དག་ས་ལི་པེད་གོ་རོན་ནི་ག་ལམ་ཏེ་ནེ་སི་མེན་ཁྱེར་རེ་ནོག་པ་ཞིག་ལ་ཁྱེར་ཆ་ནོག། ཏེ་ནེ་སི་རི་ཡ་སི་མེན་མང་པོ་ཡོད་ནོག། ཏེ་ཅ་ལག་པོ་སི་ཁྱེར་ཆ་དག་ས་ཡི་ལམ་པོ། ཐ་མ་ན་ཅོན་ནང་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ཏེ་གོ་ནེར་མ་ནེར་པ་བིང་ཐུབ་ན་འཇོག་ཡ་ལེ། ཏེ་མེ་ནེ་མ་ཞིག་སྤ་དུག་པ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཁོང་ཡི་ཟ་མི་ཀ་ལ་བར་དོ་ལམ་འདི་ག་ཅོན་ཙང་ཏེ་ནེ་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ན་སི་མེན་སྐྱ་རེན་ས་ལ་རྒྱ་ཅང་ས་ཅང་ཅ་ལག་ཀུན་སྐྱེ་ནི་ནོག་སོ་རི། ཏེ་ཁ་རིག་སིང་ཡ་མེག་ད་ཡང་ཆུ་ད་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཆུ་ཡེ་ན་རིང་རིང་སོང་པ་སང་ད་ཆུ་ཡང་ནང་བ་སོ་ཙ་པིག་ཅལ་ན་ཟེར་ཏེ་ཡ་ལེ། ད་ད་ཅེ་ན་བེན་ཅི་པ་ད་གར་ཅལ་ན་ནི་ཐུགས་རྗེ་ཟེར་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེན་མོ་ཆ་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། འོ་ད་ཅལ་ན་ཙ་པིག་ཤིག་ཡང་ཡུན་རིང་ཡང་ཚོ་ཆ་དུག། ཚོ་ཆ་དུག། ཡ་ད་དེ་ག་ནོ་ཨོ་པ་རེ་ཊར་ལ་ང་རུ་ཀེ་ཤི་ཅོད་ཉན་ན་དེ་ཆུ་ཨ་ངོས་པོ་ན་ཅལ་ན་ཙ་པིག་ཤིག་དུ་ཆུ། དེ་ཡང་རིང་དེ་ཡང་མ་ཁྱིལ་པར་དེ་ནི་སྐབས་ཐོག་ཕི་ཡ། ཡང་ང་ཟུག་ཤིག་ཆག་གོ་ཡུན་རིང་མོ་རིག་ཙ་པིག་ཚོ་ཆ་ཤི་སྐབས་ཤིག་ཆེ་ནས་སམ་སམ་ནི་ཚོ་ར་རག། ཨ་ནི་ཐར་ཆེན་མིན་ནས་ཚུགས་ཐུབ། ཡ་དང་ཨི་ལྕང་མ་འདུག་བ་ལེ། ཨ་ལྕང་མའི་ཁ་ཏོ་ཨ་ལེ་ཀི་ལྕང་མའི་ཕུ་ལོང་འདི་པོ་ལོ་ཕུ་ལོང་པི་ཀ་ཆུ་ལེབ་འདུག། དེ་རིང་ང་ཆུ་སྐམ་སོང་སོ་ཡ་ལེ། དེ་ནི་བི་ཌིའོ་ཡི་ཀ་ན་གཟིགས་ས་དག་ས་མི་ཡོད་སའི་ཀ་ན་ལ། དེར་ཁོང་འདུག་སེ་ཨ་ཀ་རྡོ་འདྲེ་བེར་ཁོང་འདུག་སེ་ནོག། དེའོ་དེ་ཀ་ལམ་བཅོས་སེ་འདུག་ག་སེ། ཨི་ཟུག་པེ་ཡ་ཁྱོང་ན། དེ་ནི་ཨི་ཀ་ལམ་པོ་བདེ་མོ་ཆ་འདུག་པ་དེ་ནི་ཁོང་དོ་ཐུག་ན་ཅི་མ་ས་ཟེར་ལེ། ཡ་ཇུ། དེ་ནི་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་པ་ན་ང་དགོངས་པ་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཨིན་ནའང་དེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་པོ་དེ་ནེ་ནམ་ཟླ་ཡར་དུས་ལ་མི་གུན་ན་ཕ་ཡུལ་མི་གུན་ན་གཟིགས་ན་དེ་ནེ་མང་རིག་ཐུགས་སྣང་སལ་ཨིན་བསམ་སེ་དེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ཨིན། དེ་ནམ་ཟླ་ཡར་དུས་ལ་ཅི་ཚང་མ་པད་རང་རང་ལ་ལ་ཟེར་རེ་ཅི་ཟེར་ན་མགོ་འཁོར་རེ་ན་ལུས་ཤ་རུག། དེ་ནེ་དགུན་ན་ཅི་ཅི་ཅོ་གོ་ཤེན་ཟེར་ཁན་པོ་གུན་དེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཐུགས་ཡིད་ལ་བོར་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་སེམས་ནང་ཡིད་དུ་ཡོང་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནེ་བི་ཌིའོ་དག་ས་དེ་ཀེ་ན་ཅོས་སེ་ཐོ་རེ་ཡར་དུས་སི་ནམ་ཟླ་ནང་ངེ་ཞག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཅེས་ཨིན་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཡར་དུས་ལ་གཟིགས་འབུལ་ལ་མ་ཕུལ་ན་དེ་ཡར་ལ་ནམ་ཟླ་དྲོན་མོ་སོང་རྐང་པ་ལག་པ་ཚང་མ་དྲོས་པ་ཨ་རམ་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནེ་ཆམ་པ་ལུད་པའང་མེད་ཁན་སོང་པ་སང་ན་མི་ཚང་མ་རྗེད་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་ཅི་ཅོས་སེ་ཨིན་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་དག་ས་མདང་དེ་རིང་ངི་དུས་ནང་བསྟུན་ཏེ་སྔན་མའི་ཁང་པ་ན་མདང་དེ་རིང་ཁང་པ་གུན་ནི་ན་ ཁྱད་པར་ཡོང་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཅོ་ཉན་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ། ཁང་པ་གུན་རང་དུག་སེ་ནང་དེ་ནེ་དགུན་དུས་སི་ཕི་ཡ་མ་ནེ་ཉི་མ་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་མེད་ཁ་མེད་མཛད་དགོས་ཤིག་ཁག་ཅན་ཨིན་ཆ་དུག། དེ་ནེ་མི་མང་ལ་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཞུས་སེ་ལབ་ཅེས་ཨིན་ཉན་ན་ལེ། དེ་མ་ཡན་ན་ཁོ་མ་ཡན་ནའང་འགྲིག་སེ་ནོག། མ་ཡན་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་སེ་ཨིན་ནོག། དེ་ནེ་ར་ལུག་གུན་སྔན་མ་ན་ར་ལུག་གུན་སོ་ནོག་ཡ། མདང་དེ་རིང་སོས་པ་ར་ལུག་གུན་དེ་ཀེ་ན་བིངས་སེ་སོང་སེ་ཨི་ཕུ་བ་དུམ་བོ་ཅིག་ཆ་རུག་དེ་སྔ་ཏོག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་དུམ་བོ་ཅིག་གི་གེ་ན་སོང་པ་སང་ན་དེ་ནེ་རྩིད་པུ་གུན་ན་བ་ཙེ་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ལུ་གུ་གུན་ན་ཤང་ཀུ་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡ་མདང་དེ་རིང་དུས་ན་བསྟུན་ཏེ་དེ་ནེ་ང་དང་ཇ་ལི་ཐོབ་སུ་གུན་ཡ་ལེ། དེ་ཇ་ལི་སྐྱོ་རེ་བདེ་མོ་ཅོས་སེ་ཐོག་བཀབ་སེ་དེའང་སྐ་རེ་བོར་ཆེ་ཅོ་ན་དེ་ནེ་ཁྱད་པར་བདེ་མོ་ཆ་ཆ་ཨིན་ཆ་དུག་གོ། དེའོ་ངེ་ཞག་ཡང་སེམས་མ་བབ་ན་གར་ན་སམ་སེ་ངེ་ཉན་ཐོང་པོ་ངེ་ཞག་དེ་ལབ་ཅེས་ཀྱི་ཚུལ་ལ་དེ་ཀེ་བི་ཌིའོ་ཅོས་སེ་ཕུལ་ཨིན། དེ་ནེ་ད་ཅི་ཟེར་ཆོག་རེ་དཀར་རྩི་ཁང་པ་ས་དཀར་རྩི་བཏང་སེ་ཡོད་པིན་ན་དེ་ནེ་དེ་རིང་བི་ཌིའོ་ནང་ཡང་མི་འགྲིག་ཐོང་ཆ་ལ་ཡ་ལེ་དཀར་པོ་ཙོགས་སོ་སོ་ཞིག་ཡེ། དེ་ཕི་ཡང་ཁང་པ་གུན་ན་དཀར་རྩི་མི་སེལ་ཆ་སྤི་གེ་ནང་བདེ་མོ་རིག་ཐོང་དུག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ད་དཀར་པོའི་ཁྲོད་ནག་རོག་རོག་ཏུ་མཇལ་དུག་ཡ་ལེ། དེ་ནེ་ཨིན་ན་དགོན་པ་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་དཀར་པོ་རིག་སོལ་ན་བདེ་མོ་རིག་ཆ་ཆེས་ཨིན་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ད་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཡང་ཞུས་བཏང་སེ་མ་ནེ་ཡང་ཐུགས་ལ་བབ་ན་ཐུགས་ཡིད་ལ་བོར་ན་འཁོར་ན་སེམས་ལ་བོར་ན་སམ་ཡ་ལེ། ད་ཨིན་ནའང་ད་ལོ་མེ་ཕོར་ད་ལོ་ཟེར་ཆ་ན་ཅི་ཡོག་ད་ད་ལོ་ཁ་ཉུང་བ་རིག་བབ་ཤ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་ན་སུལ་རེའང་ཤ་དེ་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ལ་བ་ལོ་བེ་ཟེར་ནོག་མི་ཚང་མ་ཡང་ད་ལོ་ཁ་མི་དང་ཅ་ནོག་མ་ན་ཟེར་ཙང་ཨིན་ནང་ཅི་ཤེས་ཅི་ཤེས་ན་ནི་ཙོག་སྤིལ་ལ་མ་བཏང་བ་དགུན་དུ་ཚེ་རེ་མ་བཏང་བདེ་འོང་པ་ཞིག་མི་ད་ཁ་བཏང་ཁན་པོ་ལག་པ་ས་དེན་ཅིག་དུག། དེ་ནི་ང་ཏན་ཏན་པོ་རང་ ཡུ་ཊུབ་ཆེ་མི་ནག་ས་དེན་ཅིག་ཐ་ལ་རི་ཡོད་དེ་ཚོར་ར་རག། དེ་ཁའོ་ཁྱེར་ན་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ཁ་ཇ་ཅན་ཆུ་ཅན་དུག་ཡ་ལེ། ཆུ་ཅན་ག་ཟུག་དུག་ཁྱེ་རང་ཅི་ཤེས་ཟེར་ན་ཆུ་ཅན་མ་ན་ཁ་འགྲུལ་ཙ་ན་ཇ་ཅད་ལྕིན་ཏེ་ཁྱེ་མེ་ཕང་ཙ་ལ་ལྕིན་ཏེ་འོ་དོ་ལ་ཆུ་ཅན་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཉན་ཐོང་པོ་དེ་ཕི་ཡ་ལབ་ཅ་མི་མང་ཀུན་ན་དེ་དགུན་དུས་སི་ཕི་ཡ་ནང་ཀུན་དྲོན་མོ་ཞིག་གི་བོ་བར་བཏང་ནང་དེ་ནི་མི་དུག་སེ་ནང་པོ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་སྔན་མའི་སིས་ཊེམ་མེད་པ་དང་དེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་སོད་པིག་སིང་རེ་ཆེ་མ་ན་ང་དང་དེ་ལྗོགས་ཤིག་ག་མཛད་ན་དེ་ནི་ཁམས་དེའང་ལག་མོ་ལུས་ཆ་ནོག་དུད་པ་མེད་ཁན་ལུས་ཆ་ནོག། དེ་ནི་ནད་མེད་ཚེ་རིང་ལུས་ཤི་ཆེས་ཨིན་ནོག་ལུས་ཤ་ནོག། ལུས་ཆིད་པ་སང་ནི་དུད་པ་མེད་ཁན་སོང་པ་ཁོག་ཅ་འོག་ཅ་ཆམ་པ་ལུད་པ་ཐལ་བ་ལུ་བ་མེད་པ་སང་ན་དེ་ལང་ནང་པོ་གཙང་ར་ཅན་ཅིག་གི་དེ་མེད་དང་དེ་ད་ལམ་སླེབས་པ་སང་ན་ད་ད་ལོ་འོ་པུ་ར་ཀི་ལེར་དུ་ཚུགས་པ་ང་དེ་ལམ་པོ་ན་རུབ་ཆེས་ཨིན་ནོག། དེའོ་སོང་པ་མི་མང་སུ་ན་ལབ་ཅ་ཨིན། དེ་ང་དང་དུག་སེ་ནང་པོ་མ་ན་ཅི་ཅོ་ས་ངེ་ཞག་ད་ཁོ་ཡོད་ཅི་མེད་ཅི་ཉལ་བ་ཅན་ཕྱུག་པོ་ཚང་མ་སང་རང་དུག་སེ་ནང་པོ་དེ་མེད་མཛད་ན་དེ་ནི་ངེ་ཞེ་ལབ་ཅེས་ཨིན། དེའོ་ཀི་ཅན་ཅིག་ན་མི་ཡ་མེ་ཕུ་ས་ཙོགས་པོ་དེ་མེད་ཅོས་སེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་འོ་དོ་སྒོ་འཛོམས་དུག་རྩ་བའི་སྒོ་འཛོམས་པོ་དོ་དུག། དུ་ད་ང་མི་མང་ཚང་མ་ཞུས་ཏང་སེ་ནི་ང་མ་རི་ཕ་ཡུལ་མི་གུན་ན་ཞུས་སེ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ཡང་ནོར་པ་འཁྲུལ་པ་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ནོག་དེ་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཡ་དེ་ནི་ཡང་གལ་ཏི་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། སྤེ་ར་མ་ཏོན་ཆ་ཤེས་ཅེས་ནོག་ཡ། དེ་ནི་ཡུལ་ལ་སྟོད་པ་སྨད་པ་ཤེས་ཆ་ཤེས་ཅེས་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ལེ་ན་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཨིན་ནང་དག་ས་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་ང་དང་ལེད་ཀུན་ནི་རོ་ལེད་ཀུན་ནི་ཁ་ཕང་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ཆ་དུག། ཁ་མ་ཕང་པ་བོར་ན་དེ་ནི་དུས་དུས་སི་ཁ་མ་ཕང་ན་ཏེ་ནེ་ལེད་པང་ཡོང་ཅེས་མ་ནོག། དུས་དུས་སི་ཁ་པ་ཁ་ཀུན་མ་ཕང་ན་སོ་ལར་དག་ས་ཡི་ phone connectivity, WiFi, solar system ཡོད་དོ་ཀུན་ནང་ཕང་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཀྱོག། དོ་མ་ཕང་ན་ཏེ་ནེ་ཕོན་ནང་འགྲུལ་ཅེས་ལ་ཁག་པོ་ནོག། ཡ་ཇོ་ཅིག་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཞིག་ཅ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ད་ནམ་ཟླ་ཉི་མ་རིང་མོ་རིང་མོ་སོང་སེ་དུག། ཏེ་ཞག་ན་ཉི་མ་སྐྱོད་ཚར་པིན་དང་ཏེ་ཉི་མ་ད་རང་20-25་མི་ནཊ་ཅིག་རིང་སེ་ཆ་འོག་ཡ་ལེ། ད་ཉི་མ་ག་ལེབ་སེ་ནོག་ཟེར་ན་ཉེ་ཞ་ཀུན་ནི་ད་ཉེ་ཞ་ཀུ་ཡ་ང་ཞི་མི་ཀུན་ནི་པ་ཏང་རོག་ཞན་མ་ཐུག། ཅ་ཟེར་ས་ཅར་ཟོང་ཟེར་ས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཀྱོག་དུག་སེ་ག་ལེབ་པིན་འགྲོ་བབས་སེ་ནོག། ཨིན་ནང་ད་སྤི་ཐུག་དགུ་གཏོར་ནང་བ་འགྲོ་བབས་ས་རེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ད་དགུན་དུས་སི་ཁ་བ་དཀར་པོ་ནོག། ཡར་དུས་སི་པྲོག་རམ་ཅིག་མ་ཤེས་སི་རིང་ལུས་ན་ཏེ་ནེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཡང་ཡང་ཕུལ་ཨིན། མི་མང་སི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ཏེ་ཚུགས་པ་ཏེ་ནེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ནམ་ཟླ་དགུན་ནི་གྲང་ངར་ཅན་མ་ལྷུང་སྤོ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཆུང་ཞིག་ཉན་ཐོང་ཆུང་ཆུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནམ་ཟླ་ཡ་རི་དུས་ལ་བརྗེད་ཆ་རུག། ཏེ་མི་བརྗེད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དག་ས་ཡི་གེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐོང་ཅིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་གོས་ཤེས་ངམ་མ་ཁག་ཅན་དུག་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། ཏེ་ང་ཅའི་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་མི་ནོག་ཡ། ཌི་རི་ལིང་ཨིན་ན། ཌི་རི་ལིང་ལ་ཏེ་ནེ་ཡུ་གེད་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། གེད་པོ་སྒོ་ནི་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ར་གེད་ནི་ཉིས་སེམས་ཅི་དུག་ག་རིང་ཧེག་མ་གོ། ཡ་ཏེ་ནེ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཡུ་ཙོགས་ལ་ཆ་ན་ཁ་བུད་དེ་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཟིང་ཅིག་སོ་ལབ་ཅོ་སེ་ཁ་ཏོ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཡོད་ན། ཏེ་རྐང་པོ་དམའ་མོ་ན་ག་ན་ཁ་ཕང་དེ་ལེ། ཏེ་ནེ་མ་འོ་ཏེ་ས་ན་ཐུག་པ་ས་ན་མ་ན་གངས་ཆགས་སེ་མ་ན་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཡི་པི་ལེད་པི་ཀ་རྐང་མཐོན་པོ་ཅིག་ག་ཁ་ཉུང་བ་རིག་ཨ་ཀ་ཉིས་ལྡབ་པོ་ཏེ་གི་རྐྱང་ལྡབ་ཅིག་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་སུ་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་འི་ན་ཟུ་ཡི་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་ཐོ་ལོ་ལེ། ཏེ་ concerned head department ན་ཏེ་ནེ་ལེ་ཏེ་སྐོར་རི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཕྲོད་ན་ཉེ་ཞའི་རྐང་པ་འི་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཛད་གོས་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཏེ་ནེ་ད་ཅི་ཞུ་ཆོག་ག་རེ། གཞུང་སར་ཀར་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཅ་ལེད་ས་ཅད་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཨིན་ན་ང་ཅ་པྲོབ་ལེམ་བི་ག་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཡོང་དུག་ཙ་པིག་སྔ་ན་ཡོང་དུག་ནོག་ཏེ་དག་ས་ཡོང་དུག་དུག་གུན། ཏེ་ནེ་ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་ཞུ་བ་མ་ཕུལ་ན་ཏེ་ནེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་མ་ཕྲོད་ན་ཏེ་ནེ་འུ་ཏུ་ཀ་ལད་པ་ཏོ་རི་བྱུང་དུག་ཟེར་ཏེ་འུ་རུ་ཀེ་ཞིན་དང་ན་ལེད་མ་འོ་ཞ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡ་ཙ་ལེ་ཅེ་ནི་ན་ང་ལེད་ཀ་མ་འོང་ན་མི་ནེཊ་ 5འི་ལེད་མ་འོང་ན་ཉེ་ཞའི་ཙམ་ཞིག་ཀུ་ཅོ་ས་ལེད། ཙམ་ཞིག་དྲག་ཆ་བུ་ཅོ་དེ་ལེ། རོང་ཀུ་ཅོ་ཏང་རོང་ཅིག་དྲག་པར་ཆ་ཀུ་ཅོ་ཏང་ཙམ་ཞིག་དྲག་ཆ་བུ་དོ་ཙོགས་ལ། ཏེ་ཀུ་ཅོ་མ་ཧྲན་ཏེ་ས་ལེད་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ང་ཞི་ད་མི་པང་པ་བུ་ལེ་ཤན་པ་ཉུང་ཚེ་སོང་པ་དྲག་ཆེག་མ་ན་མ་བུ་ཨན་ཆོག་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཕྲོད་ན་ཉེ་ཞ་རུ་ཀེས་པོ་དོ་ཨིན་འི་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཛད་ཟེར་སྔན་མ། ཏེ་ནེ་ཨ་རེ་ཀ་ན་ཡང་ཡུ་ཊུབ་བརྙན་ཐུང་ཞིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན། དོ་ལ་ཅང་ཐུགས་སྣང་ཅིག་གི་མ་ས་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེན། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅན་ཞུན། ཨིན་ནང་འི་ཐོག་པོ་སྐབས་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གཞུང་སར་ཀར་རི་ཡག་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་འི་ཐོག་པོ་སྐབས་མི་ན་ང་ཅ་ཏེ་ན་ཆུ་ཡོང་སི་བི་ཊི་ཚང་མའི་སྐྱོན་ཆ་རུག་པིན། ཏེ་ལ་སར་ཀར་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཛད་ཁན་པོ་ལ་ཛད་དེ་ང་ཅ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་གོས་ཤེས་འོས་པ་ནོག་ཏེ་ནེ་ཡང་འི་གི་ཡོང་ཅེས་ཤེས་ཏུས་ཀུན་ཏེ་ཡང་ཅི་གྱུར་ཞར་ཡོང་གོས་ཤེས་དོ་ཀུན། ཏུས་ཏུས་སི་ཀ་ཏེ་ནེ་མ་ཕུལ་ན་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་མ་ཕུལ་ན་མ་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་དཔོན་པོ་ཅི་པ་ད་ཁོ་ཀུར་སི་ཀ་བཞུགས་ཁན་ན་ནག་ཐག་ཅིག་ཐུགས་སྣང་ཅིག་ཡོང་ཤེས་ཅེས་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ན་པི་ལེད་ཁ་ཅིག་མ་ན་དུན་ན་ཐུག་སུག་ཏེ་དུན་ན་ཐུག་ན་ཁ་ཐོར་ཁ་ཡོང་ན་ཏེ་ནེ་ཤེལ་ཆག་པི་ཅིག་སྤ་ནོག་ཏེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་པི་ལེད་པུ་ཏི་ལྡིང་བོ་ཤོག་པའི་ཚང་པོ་ཙོགས་པི་ཡོད་མ་ཙམ་བོར་བོར་དུག་ཡ་ལེ། ནེ་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད། ད་དུར་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་མ་ཤི་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་མཇལ་བའི་སྨོན་ལམ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཏེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཡོད་ན་ཏེ་ནེ་མོལ་ལ་ཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་གཞུང་སར་ཀར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཅག་དེ་གི་སྨན་སླེབ། མེ་ཌི་ཀལ་ཀེམ་སླེབ། དེ་ནི་ང་ཅག་ཐད་པོ་ནང་ཀ་མེ་ཞག་ཅིག་འདི་ནད་པ་ཀུན་ནང་འདྲེན། དེ་ཕི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། བི་མོ་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སར་དཀོན་མཆོག་ནོར་བུ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཅི་ཡ་ཞུས་ན་ང་ཅག་དུས་ཚོད་ཉུང་ནི་ཀ་ཉེ་རང་སང་སྐུལ་མ་ཟེར་རོགས་མཛད་དེ་དོ་ལ་ཐབས་ཤེས་མཛད་ཅེས་པ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པར་ཕྱོགས་ན་ཡ་ད་མི་མང་སུ་དག་ས་ཀེམ་ཐུར་ལ་བྲག་རར་སབ་བང་། སྐྱོད་ཙམ་སྐྱོད་ཅི་པ་དང་ང་དང་ཐག་རིང་ཞིག་ན་སོང་པ་སང་རྒྱུ་ཞིག་ཁས་པ་སེ་ཆེན་མོ་ཡར་ལ་སྔན་མ་ཀ་ན་སྐྱོད་དུག་ཁོང་སུ་སྐྱོད་དིན་པ་དེ་མ་སོང་ཡ། དེ་ནས་མི་རིགས་ཀ་སྨན་ནང་སླེབས་འདུག་ད་ནད་པ་ཀུན་ནང་འདྲེན་པ་སང་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་དགོས་འོས་པ་ནོག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ཚང་མ། ཡ་གཞུང་སར་ཀར་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། དེ་ནི་ང་ཅག་དེ་ཀ་ན་དག་ས་མི་མང་ཚང་མ་ཡོག་བབས་སེ་ནོག་ང་ཅག་སྐལ་བ་བར་དོ། སྨན་ནི་སྐལ་བ་བར་དོ། ནད་པའི་སྐལ་བ་བར་དོ་པིན་དུང་ཨམ་ཅི་རྒོ་དུམ་མི་ནོག་འོ་སོ་རི་སོ་རི་སོ་རི། ང་ཅག་ཡུལ་ལ་ཨམ་ཅི་མ་ན་རྒོ་དུམ་ས་ཡོར་རྒོ་དུམ་འདུག་དོ་ལ་གཞུང་སར་ཀར་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་ཀ་ན་མེད་ད་མ་ན། ལོ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་སོང་ང་ཅག་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཧྲུལ་ལེ་ཧྲུལ་ལེ་མ་ན། ད་དུག་ནང་མ་ན་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཁོ་རང་པོའང་མ་ན་ཆ་དེ་ཆ་དེ་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། དུག་ནང་ཧྲུལ་ཁན་པ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ཟེར་ཡི། གཞུང་སར་ཀར་ལ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ལ་རུ་ཀེ་ཞིན། སི་མོ་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། བི་མོ་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཅིབ་ཨམ་ཅི་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཡ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་སྙིང་ཐག་པ། དེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་པ་དེ་ནི་ཆག་འཁྲུལ་ལོངས་སྤྱོད་ཅེ་ནོག་ད་ཀ་རེ་སྐར་ན་འདྲ་འདྲ་ག་རམ་ཅིག་གི་ཨ་གེ་ཕི་ཆེ། ཧོ་སག་ཏ་ཡི་དུག་ཅི་ཆ་ཤི་ཅེ་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སྲུ། ནོར་འཁྲུལ་ལུས་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། མ་ཤི་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་བི་ཌིའོ་ཞིག་ཉེ་ཞ་བརྙན་ཐུང་ཞིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཏེ་ཚུགས་པ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་ལ་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ། भारत माता की जय हो। ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་ཉེ་ཞ་ངའི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་དག་ས་ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ། དག་ས་ང་འི་དགོན་པའི་ཀ་དཀར་རྩི་སོལ་ལེ་ནོག་དེ་ཞག་ཀ་ཞིག་གི་ཞག་མ་ཁ་ཅིག་སྔ་ན་དང་སྐུ་ཚེ་ཕེད་ཅིག་སོལ་ཚར་རེ་ནོག་ཕེད་ཅིག་དཀར་རྩི་ཞུ་སྐུ་བར་ཞུ་མ་ཚར་པ་ནོག་ཡ་ལེ། དོ་ཐོ་ཡི་ནང་སང་ཐོ་རེ་ཞག་ཀ་ 15 ནང་མ་ཚེས་ 8 ཅིག་ཨང་ཁོང་མི་མང་ཚང་མ་ཕུགས་ཆེ་ཅི་ནོག་ཆུ་ཏན་མ་ནི་ཀུན་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ཡང་སྐྱར་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་དག་ས་ང་གྲུབ་བིན་སི་དགོན་པའི་ཡོང་ཡ་ཤོག་ཏེ་ཡ་འདུག་སེ་ཡོད། ཏེ་ནེ་ང་ཡུ་ཊུབ་ན་ཆ་པོ་མ་ལབ་པོ་དག་ས་ཡུལ་ལ་དག་ས་ཡར་རྒྱས་ཤིག་ཅི་ཆར་ཅི་ཅི་བྱུང་ཅི་ལ་ཟུ་ཅི་བྱུང་ཅི་ལ་ཤི་བྱུང་ཏེ་སྐོར་ལ་ཙ་པིག་ཞིག་བརྙན་ཐུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་ཛད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད། ཤེར་ཛད་ཡ་ལེ། ཏེ་གྲུབ་མིན་ལ་ཡར་རྒྱས་ཅི་འདུག་དང་དེ་ཡིན་ལ་ཅི་ཅི་ང་མ་ན་ག་ཟུག་ཤོད་པིན་དག་ས་ཅི་ལ་ཤི་འགྲུལ་འདུག་ཟེར་ཁན་པོ་ལ་ཏེ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་བརྙན་ཐུང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་ས་ཛད་ཚང་མ། གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ངའི་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུལ་ཅེ་ན་ལི་ག་སྐྱོད་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དགའ་བསུ་ཡིན། རྗེས་ཆོས་ར་ཡིན་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ད་ ཏེ་ནེ་ང་ཙག་དག་ས་ཡི་ཀ་ན་སྐྱོད་པ་ས་ན་དགོན་པེ་ག་ཡིན་ད་ལེ། ཏེ་ནེ་དགོན་པ་ལྷག་ཆུང་པོ་ནོག། དགོན་པ་འགྲུབ་མི་དགོན་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དར་ཆེན་པོ་སང་འདུག་ལུང་པོ་ཅ་ཏང་སོ་པ་ན། ཡ་ཏེ་ནེ་ད་དག་ས་ཏེ་ནེ་ལྷ་སའི་སྐོར་ལམ་ཕྲ་མོ་ཟེར། སྐོར་ལམ་ཕྲ་མོའི་ནང་ང་སྐོར་ར་ཆེན་ཆེན་དོ། མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་མ་ཡོད། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་ལ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ། དེ་སུ་མ་གོ་ན་ནི་ཁྱོང་སི་ཉི་མ་ཕོག་སི་མ་ན་ཡ་ཞུགས་སོ་ཡ་ལེ། ད་ཡང་སུ་ཁྱོང་སུ་མ་ཁྱོང་ཕ་སང་ཟེར་ན་ནི་ཁ་སན་དེ་མ་ཆེ་ན་ནི་ལྷ་ཏོ་ཤིག་སི་ཆུང་གི་རོ་ཧྲག་ཏོག་སི་མོ་དོ་ཙོག་སང་སོ་ཡ་ལེ། དུ་ང་ཞིག་ཀི་ཅན་པོ་ནོག། དུ་ལེབ་རི་ནང་པོ་ནོག། ཏེ་ནེ་དག་ས་ཉིག་ར་ལམ་པོ་ཅོས་སི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་དགོན་པ་ཚུགས་པ་ལམ་པོ་ཏེ་ནེ་ཁ་ལ་ཚེ་ན་རྒྱ་མཚོ་པའི་ཨང་དུ་ཁྲི་ཀ་དར་ཨང་དུ་ས་བིས་ཁོ་རི་ཤོག་ན་ལམ་པོ་ཅོས་སེན་པིན་ནི་ཞག་ཁ་ཅིག་ཡང་མ་ཁ་ཅིག་སྔ་ན་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཡང་ཅི་ཟ་ཏེ་ཅི་ཞོག་ད་ཡང་ཞུ་ཅ་ཞིག་མང་པོ་མི་ནུག། ཏེ་ག་ས་ལེབ་རི་འགྲུབ་པིན་ནོག། དག་ས་ཡི་ཀེ་ས་སྐང་ཏང་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཇུ་ལེ་སབ་ཀོ། या जुले। मौसम कैसा है अभी? मौसम, मौसम। मौसम अभी तकरीबन ठीक ही है। अभी तक तो थोड़ा बारिश लग रहा था। हाँ, बारिश लगता है, धूप तेज आता है। अच्छा। जी। इस साल बहुत स्पीड से काम कर रहा है। अभी कितना महीने में, लगभग 1 महीना लग जाएगा, 2 महीना लग जाएगा? 1 महीने में कंप्लीट कर देंगे सर। अच्छा, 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 ठीक, ठीक। ओके, थैंक यू, सबको जुले। या जुले। ཡ་ཏེ་ནེ་ཡུ་ཕོ་ཏོག་ས་པ་ཐི་ཀེ་དར་ཡིན་ནོག། ཡ་ཏེ་ལེབ་རི་ནང་དག་ས་ཏེ་རྒྱབ་ནང་ཨ་ཟུག་རྩིག་པ་རྩིག་པ་ལ་ཕོན་ཌེ་ཤན་ན་ཟུག་འདུག་སི་འདུག། ཡ་ཏེ་གི་ནང་མིག་ནང་ཆེན་མོ་ཧོལ་ཅིག་ཡང་བཱཐ་རུམ་ཅིག་ཨ་ཊེཆ་བཱཐ་རུམ་ཅིག་ཡ་ཧྲོ་ཅིག་དེ་རུ་འདུག་ཟེར་ཡོང་འགྲུབ། འདུག་འགྲུབ་ན་ཏེ་ནེ་མི་མང་ལ་ད་འགྲུབ་ཡིན་ལ་དང་པོ་རང་དེ་ལས་སྐུལ་པོ་སི་མི་ནི་ལས་པོ་དང་པོ་རང་དེ་འགྲུབ་ཡིན་ལ་དང་པོ་རང་མ་ན་ཕ་ཆན་སི་མི་ནི་ནང་འགྲུབ་ཡིན་ཅེན་ཡིན་ནོག། གོ་མ་དང་ཀམ་པོ་འདུག་ནོག། ཏེ་ནེ་ངེས་པ་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་སྣ་མ་ཡིན་ནོག་ཡིན་དང་ཏེ་ནེ་ཙོག་ལ་ནང་སྐོར་ལ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཧས་པི་ཊལ་སྐོར་ལ་ད་པིག་ཞུ་ཏེ་ནེ་རག་ས་ཡི་ཀ་ན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་ས་ད་ད་རེ་ང་ཏོང་མ་ན་གོ་བ་སྡོང་པོ་རི་ན་ཡོང་ཆོག་ལ་པར་ཅིག་སྐྱབས་སེ་ཡང་ཡུ་རི་སྙན་ཏོང་ཅིག་ཅོས་པིན་ཕུལ་པིན། ཡ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་དེ་མོ་སོར་ཏེ་འགྲོ། གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ན་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཡི་རྡོ་ཨ་ཁྱོ་སོ་དེ་ཕོ་ཏོག་ས་པ་ཁོང་དེ་ག་ལམ་ང་ཆོས་ཁྱོང་དེ་ཞག་དེ་ས་ཕང་ས་ཅི་ཏོང་མ་པ་ས་ན་ལམ་ཅོན་ཅོན་ཁྱོང་སི་ཁྱོང་སི་ཏེ་ནེ་ཡི་ག་ཅི་སོ་ཀ་ས་པེ་མ་ཁྱོང་ཅ་ཅི་པེ་ཏེ་ནེ་ཟུག་ལས་ལས་ལས་ཆེ་པོ་ཟུག་ཞུ་འགྲོ་འདུག་ཡ་ལེ། རམ་རམ། ཡ་རྡོ་ཨ་སྐྱ་སེ་ནོག་ཡ་ལེ་རྡོ་ཨ། ཨོ་རམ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 ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་ཡི་ཀ་འགྲུབ་སེ་ནོག། ཡ་ཕོན་ཌེ་ཤན་ཏང་ཚར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཆུ་གྱོང་ཚོ་ཡིན་ནོག། རྡོ་ཨ་ཡིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ཡི་ཀ་ཅི་ནོག་པག་བུ་ན་ནོག་ཡ་ལེ། པག་བུ་ན་ན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ཧོ། ཡ་ལེ་ཤིང་ཙག་ནོག། ཤིང་ཙག་ཤིང་ཙག་ཁ་ཏོ་བ་ཏང་ཅེ་ཤིང་ཙག་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ནེ་ཡི་ཀ་ན་སོ་ཀེད་པོ་ཆོ་སེ་ན་འདུག་སེ་ནོག་ཡ་ལེ་དུ། ཡ་ཏེ་ནེ་པག་བུ་ནན་ཁན་ཁོ་རང་། རྡོ་ཨ་རྩིག་པ་རྩིག་ཁན་ཁོ་རང་། ས་ཁྱོང་ཁན་ཁོ་རང་། རྡོ་ཨ་ཅག་ཁན་ཁོ་རང་། ओके, थैंक यू, सबको जुले। याले क्या ना, पगबू सुखा रहा है, कोई सुखा रहा है, कोई पगबू बना रहा है, कोई मिस्त्री नेपाली स्कूल बना रहे है। ओ क्या बोले, क्या बोलता है, वो दीवार लग गया, पत्थर थोड़ा बड़ा बड़ा डालो। वहाँ जो बजीर बजीर डालती है, देखो अभी बजीर मत डालो ना, फिर गिर जाएगा, कच्चा हो जाता है ना। थोड़ा बड़ा तो चपला चपला जैसा डालो, फिर बाद में आप लोग का अच्छा नहीं बनेगा। ཡ་སུ་ཀུལ་ནོག་ཏེ་གེ་ཆོར་ཏེན། ཞང་ཅེ་ཇིན་དུ་ང་ཅེ་སུ་ཀུལ་ལི་ག་དག་ས། དེ་རིང་གི་ནང་མིག दो कमरा बनाना है, दो कमरा, एक किचन, एक स्टोर। ཡ་ད་མགྱོགས་པ་གྲུབ་ཆ་དེ་ག་དར་འདུག། ནི་ག་ཁྲི་ཀ་དར་ལིང་ཤེད་པ་ཇོར་ལོབ་ཟང་། ཁོང་ཅི་ནོ། ཁོང་ནེ་པལ་པ་མིས་ཏི་རི་ནོག། ཡུ་སུ་ཀུལ་པོ་ནོག། སུ་ཀུལ་ལི་ཕེ་ལེ་ཀི་ནོག། དེ་རིང་སུ་ཀུལ་ལ་ཆུ་ཊི་ཡིན་ཀ་ཡ། ཅིན་པེ་ཅུ་ཏི་ང་ཡུ་ཤི་མེད་ད། ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ཡ་ཅག་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སུ་ཞུས་ད་ས། དེ་ག་ན་ཧང་ངོ་ཆོག་ལ་ཅིག་ཚེ་ཚེ་ཇུན། ཡ་ཇུ་ལེ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ། དེ་ནི་ཉི་ཞ་དག་ས་འདི་སྐྱིད་ཚལ་པེ་ག་སླེབས་སེ། ང་སྐྱིད་ཚལ་པོ་ཟེར་ན་དེ་མེན་ཏོག་མོ་རང་རང་བར་རང་བྱོན་ཧ་ལེ། འོ་དེ་ག་ན་དག་ས་ང་རྒྱན་ན་འཛེགས་སེ་ན་ཡིན། དེ་འདི་མེན་ཏོག་དྲི་མ་ཐུལ་ཐུལ་དྲི་མ་དང་ཉི་ཞ་ག་ན་སོད་པའི་ཚོ་ཆམ་རོགས་པ་ཡ་ལེ། ང་རང་དག་ས་ན་སྤུང་ག་སོ་སོར་མ་ཉི་ཞ་ད་མོ་བི་ལེ་ག་ན་པར་ཇ་པར་རི་ག་ཅང་ཕ་ཏེ་མི་ཤ་ས་མ་ཡ་ལེ། དེ་ག་སྨན་བཅོས་ཡ་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འདུག་ཡ། སྨན་བཅོས་མིང་པོ་མ་ན་བི་ཞུ་དང་ཡ། ཡེ། ཨོ་ལེ། ཧྲུ་ལུ་ཧྲུ་ལུ། ཧྲུ་ལུ་ཉི་ཞ་གཟིགས་ས་སན་ཏེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ཧྲུ་ལུ་དུ་ར་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་ཤོ་བ་ར་བ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡང་གཟིགས་སེ་ཉི་ཞ་སྔན་མ་ཅ་ཅོ་ནོག་ཧེ་ལེ། གསོལ་ཇ་ཁན་ཏེ། ང་ཏང་ནམ་ཀིན་ཅ་ཡུལ་ལ་ཅོ་ནོག་སྔན་མ་ཡ་ལེ། འདི་སྐོར་ལ་དེ་ནི་ང་ཞག་ཅིག་གསལ་པོ་ཅོས་སེ་མི་མང་སི་ཉན་ལ་མི་ཉེ་ཞ་གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་རེན། ག་ཟུག་བ་ཅོ་ནོག་དུ། རྡུང་སེ། ཙ་པིག་ཆོབ་ཆོབ་ཅིག་རྡུང་ཙོ་སེ་ཙ་པིག་ཆོབ་ཆོབ་ཅིག་རྡུང་སེ་ན་གྲུབ་གཞི་ཅོས་སེ་ན་སྙ་ལ་ནོག་ལོ་ཡ། ཅ་པག་ཅ་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཉེ་ཞ་ཁ་ཅིག་གཟིགས་སེ་འགྲོ་ཁ་ཅིག་གཟིགས་སེ་མེད་འགྲོ་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་དེ་ནི། ཨུ་ཟུག་ཨུ་ཟུག་རིག་གི་ནོག། ད་འདི་ཀ་ན་དག་ས་ང་ཨི་བ་ལུ་མཁར་རི་ག་ཆེ་ཏེ། བ་ལུ་མཁར་ཟེར་ཆ་མཁར་ཁོ་རང་མེ་ནོག་པ། ད་ཨི་ཕོ་ལོང་པོ་བ་ལུ་མཁར་ཙོགས་ཤིག་ཟེར་འདུག་པ་སྔ་མ་བ་ལུ་མཁར་དེ་ནོག་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དོ་ཙོགས་པ་ལ་སོང་པ་སོང་ན་དེ་ནས་མང་ཆེ་མི་ཀུན་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་ན་རྒན་པ་གཞོན་པ་ག་ཟུག་མི་ནང་དེ་ཕ་ཡུལ་མི་ཀུན་གཅིག་སྒྲིལ་ལ་བཞུགས་སེ་ལས་སྤྲུལ་ན་དེ་ནས་ལས་སྤྲུལ་སྒྲུབ་བྱ་ནོག། གཅིག་སྒྲིལ་ལ་མ་བཞུགས་ན་དེ་ནས་ མ་ན་སྒྲུབ་བྱ་མི་ནོག། ང་ད་བསམ་དོན་ལས་ཅི་ཅོ་ན། དེ་ནས་མི་གཅིག་གཅིག་ན་གཉིས་ལ་ཨ་ཝང་ཛི་འུ་ཙུག་དེ་ཝང་ཛི་འུ་ཙུག་ཁོས་ཨ་ཅོ་རུག་ཁོས་དོ་ཅོ་རུག་དེ་ཡུག་མ་མོལ་པ་ལ་ཚང་མ་གཅིག་སྒྲིལ་ཅོ་ན་དེ་ནས། དག་ས་ང་ཏང་ཀུན་པ་ཀུན་ཅང་ཅང་མ་ནེ་མ་ཐང་ཀུན་བཞེངས་དགོས་ཤ་ཁག་ཅན་མ་ནེ་རིང་མོ་ཀུན་བཞེངས་དགོས་ཤ་ཁག་ཅན་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཞུ་ད་ཡང་ངི་ཟེ་སྙན་ཐུར་ཀུན་མ་ཡང་ཐད་པའི་ཟེར་ཡང་ལ་ཤག་དང་ཅག་མ་བསམ་ཞིག། དེ་ཚེ་ཕྱི་མའི་ལམ་པོ་ནི་ང་ཏང་མ་ནེ་མ་ཐང་ང་ཏང་མཆོད་རྟེན་མ་ནེ་ཀུན་བཞེངས་དགོས་ཤ་ཁག་ཅན་ག་ཡ་ལེ། དེ་དང་པོ་རང་ང་དེ་ག་སླེབས་ཟིན་པ་ལ་དང་པོ་རང་སླེབས་ཟིན་བ་ལུ་མཁར་རི་ག་རང་མི་མང་ལ་ཡང་མཇལ་ད་ཆུ་ཁོ་རེ། སུ་ཡ་ཇུ་ཟེར་ཁོ་ཆ་དག་ས་མེན། བསམ་ལེགས་ད་ཡན། ང་རྒྱལ་ན་ཆེ་ཏེ་ག་ན་དེ་རེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ནས་ད། ཅི་པ་ད་ཅི་པ་ད་ཟིག་ཁ་རེ་དཔོན་པོ་རེ་ཤོད་དུ་འགྲོ། ཅི་པ་ད་ཡོན་ཏན་ལ་སུ་དཔོན་པོ་རེ་ཤོད་དུ་འགྲོ། ད་མེན་ཏོག་རྡེ་མོ་དུ་པ་ཡ་ནམ་ཟ་ཡར་ཐུར་ལ། ཡ་དེ་ནས་ཀྱི་ན། ཟི་བི་ལ་བང་མེ་ཏོག་པར་དུ་ཡ་ལེ། ཨ་པོ་པོ་པོ། ཨ་བོ། ས་ཆ་མ་རིང་མོ་ར་ཧེ་ལེ། ཡ་ད་མ་དི་ག་ཟིག་ས་ཆ་དེ་ཡ་ལེ། རྡེ་མོ་ཟིག་འདུག་ག། ག་ཟུག་ཞིག་འདུག། ང་རི་སྟོད་མཐུན་པ་སླེབས་འདུག་ག་མ་སླེབས་པ་འདུག། རྡོང་པོ་རི་ཡ་ཡིན་ནོག་ག་མ་ནོག་ག། དེ་ནི་དག་ས་ཡི་གེ་སླེབས་སེ་ཡོད། དེ་ག་ན་འཛེགས་སེ་ནི་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ད་རུང་ར་ལུག་མ་ཕིང་པ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་ནི་ད་པི་ཤི་ཀྱང་ཡི་ཟ་ཟིག་པོ་ལ་དེ་ཚུགས་པར་གོང་ཚོ་ས་ལེ་ཟེར་པི་ཤི་ང་ཨ་བ་ཡང་ཐར་ན་རི་ང་། ཀུ་ཤུ་ཅན། མ་ཐར་ནི་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཐུགས་ཁྲོ་ས་མ་ད་ཡང་། གཟིགས་མོ་པ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་ནི་འགྲོ་སན་ཏེ་ཡང་འགྲོ། ཡ་རེ་དུས་ཚོགས་ལ་རི་ཡ། ལ་ན་ལ་ལོང་ཟེ། ལ་ལོང་ཟེ་ཡོད་ཚོགས་ཤིག་ཚོགས་ལ། ཡོད་ཚོགས་ལོ་ཟེ་ན་པ་ཡ་རེ། ཧོ་ཧོ་ཧོ། ཧྲོ་ལོ། དྲི་མོག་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 ཡ་ལེ་དྲི་མོག། ཨོ་དྲི་མོག་ནོ་དྲི་མོག། ང་ཏང་མཆོད་པ་བཞེངས་ཚེ་མེད་མཆོད་པ། མཆོད་པ་བཞེངས་ཚེ་ན་ཀུ་དུ་རི་ཏི་ཁོ་རང་སྔན་མེད། ཡ་དེ་ནི་གོ་མེན་ཏོག་ཁྲ་ཐོར་ཐོར་པོ། དེ་བོ་ཡ་ད་ཆ། ཅི་ཤེས་ཅི་ཤེས་ད་ཉན་ན་ད། ང་ཀུ་ཤུ་ཅན་ཡ་བ་ལུ་མཁར་ལ་སླེབས། བ་ལུ་ས་ད་མ་ཁྱེར་བ་ལུ་ཀོ་ལ་ཁྱེར་ཟེར་བ་ད། སྐོར་ར་ཆེན་ཁུ་ཡ་མ་འོང་ཏེ་ཡ་ད། ཅི་ཤེས་ན་སོང་སྐོར་ར་བཀྱག་སོང་ཁོ་ར། ཁ་རི་ནེ་དགོན་པ་ནན། སྐོར་ར་དང་ཅར་ཅང་མ་བཀྱག་ཡ། ངོ་ཤ་དྲན་མེད་མ་ན་ད་འགྲོག་ཏེ་ནེ་ནི་མ་ན། པི་བུ་བུ་བའི། མ་བཏང་དགོས་སུ་ཡ་ལེ། ཡིན་ན་མེ་ཏོག་ཆུ་བ་ཡི་དྲི་མ་ཅན་མེ་ཏོག་ཨོ་ཏང་དང་པོ་རང་སླེབས་ཤིན་འདི་གེ་ཡ་ལེ། ཏུ་ས་མི་རི་སླེབས་ཚོ་ཡ། ག་ར་གོ་རེ་རིག་སིག་སུག་ཨོ་ཧོ། ཏ་ས་མེ་ཏོག་སུག་སུག་གེ་མ། ཏ་མེ་ཅི་སུ་ལ། ལ་ག་ཅི་སུ་བ། བ་ལུ་མཁར་པོ། ཏུ་ལ་ཟི་འདུག་ཕོ་ལོང་ཅིག་འདུག་ཡ་ལེ། ཨོ་ཧོ་ད་ང་ལེབ་ན་ནེ་ཟག་ཤ་ཅོན་ཏེ་ཐུག་པ། ཀུ་ཤིས་པོ་ངས་ཅོན་ཡ་ལེ་ཡིན་ཟ་ཟིག་པ། ཡིན་ན་ཆ་ཆ་སི་ཡ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཚང་མ་ལ་ཏེ་ནེ་ཉིན་གུང་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཡིན་ནང་ཏེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐུང་པོ་ཏེ་ནེ་ནམ་ཟླ་ཡར་དུས་ལ་མི་གུན་ན་ཕ་ཡུལ་མི་གུན་ན་གཟིགས་ན་ཏེ་ནེ་མང་རིག་ཐུགས་སྣང་ས་ལེན་ཚབ་སེ་ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཅོ་སེ་ཡིན། ཏེ་ནམ་ཟླ་ཡར་དུས་ལ་ཅི་ཚང་མ་པད་རང་རང་ལ་ལ་ཟེར་རེ་ཅི་ཟེར་ན་མགོ་འཁོར་རེ་ན་ལུས་ཤ་རུག། ཏེ་ནེ་དགུན་ན་ཅི་ཅི་ཅོ་གོ་ཤེན་ཟེར་ཁན་པོ་གུན་ཏེ་ཐུགས་སྣང་སལ་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཐུགས་ཡིད་ལ་བོར་ཆ་སི་ཕི་ཡ་སེམས་ན་ཡིད་དུ་ཡོང་ཆ་སི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་དག་ས་ཏེ་ཀེ་ན་ཅོ་སེ་ཐོ་རེ་ཡར་དུས་སི་ནམ་ཟླ་ནང་ངེ་ཞག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཆས་ཡིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཡར་དུས་ལ་གཟིགས་བུ་ལ་མ་ཕུལ་ན་ཏེ་ཡར་ལ་ནམ་ཟླ་དྲོན་མོ་སོང་རྐང་པ་ལག་པ་ཚང་མ་དྲོས་པ་ཨ་རམ་སོང་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་ཆམ་པ་ལུད་པའང་མེད་ཁན་སོང་པ་སང་ན་མི་ཚང་མ་རྗེད་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐུང་ཅེ་ཅོ་སེ་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ་དག་ས། མདང་དེ་རིང་ངི་དུས་ནང་བསྟུན་ཏེ་སྔན་མའི་ཁང་པ་ན་མདང་དེ་རིང་ཁང་པ་གུན་ནི་ན་ཁྱད་པར་ཡོང་ཉན་ཅེ་ཟིན་ནོག་ཅོ་ཉན་ཅེ་ཟིན་ནོག་ཡ་ཁང་པ་གུན་རང་འདུག་སེ་ནང་། ཏེ་ནེ་དགུན་དུས་སི་ཕི་ཡ་མ་ནེ་ཉི་མ་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་མེད་ཁ་མེད་མཛད་དགོས་ཤིག་ཁག་ཅན་ཡིན་ཆ་འདུག། ཏེ་ནེ་མི་མང་ལ་བསམ་ཚུལ་ཅིག་ཞུས་སེ་ལྷབ་ཆ་གིན་ཉན་ན་ལེ། ཏེ་མ་ཉན་ན་ཁོ་མ་ཉན་ནའང་འགྲིག་སེ་ནོག། མ་ཉན་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་སེ་ནོག། ཏེ་ནེ་ར་ལུག་གུན་སྔན་མ་ན་ར་ལུག་གུན་སོ་ནོག་ཡ་མདང་དེ་རིང་སོ་པ་ར་ལུག་གུན་འདི་ག་ན་བིང་སེ་སོང་སེ་ཨི་ཕུ་བ་དུམ་བོ་ཅིག་ཆ་རུག་ཏེ་ང་ཏོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་དུམ་བོ་ཅིག་གི་གེན་ན་སོང་པ་སང་ན། ཏེ་ནེ་རྩིད་པུ་གུན་ན་བ་ཙེ་ཡོང་ཤེས་ཅེ་ཟིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ལུ་གུ་གུན་ན་ཤང་ཀུ་ཡོང་ཤེས་ཅེ་ཟིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཕི་ཡ་མདང་དེ་དུས་ན་བསྟུན་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཇ་ལི་ཐོབ་སུག་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ཇ་ལི་སྐྱོ་རེ་བདེ་མོ་ཅོ་སེ་ཐོག་སྐབས་སེ་ཏེའང་སྐ་རེ་བོར་ཆེ་ཅོ་ན། ཏེ་ནེ་ཁྱད་པར་བདེ་མོ་ཆ་ཆ་ཡིན་ཆ་འདུག་གོ་ཏེའོ། ངེ་ཞག་ཡང་སེམས་མ་བབ་ན་གར་ན་བསམ་སེ། ངའི་ཉན་ཐུང་པོ་ངེ་ཞག་ཏེ་ལྷབ་ཆེ་གི་ཚུལ་ལ་ཏེ་གི་བི་ཌིའོ་ཅོ་སེ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ད་ཅི་ཟེར་ཆོག་ག་རེ་དཀར་རྩི། ཁང་པ་ས་དཀར་རྩི་བཏང་སེ་ཡོད་པིན་ན་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་བི་ཌིའོ་ནང་ཡང་མི་འགྲིག་ཐོང་ཆ་ནོག་ཡ་ལེ། དཀར་པོ་ཙོགས་ཙོགས་ཤིག་ཡ། ཏེ་ཕི་ཡང་ཁང་པ་གུན་ན་དཀར་རྩི་མི་སེལ་ཆ་སྤི་གི་ནང་བདེ་མོ་རིག་ཐོང་འདུག་ཡ་ལེ། ཅི་བ་ཟེར་ན་ད་དཀར་པོའི་ཁྲོ་ནག་རོ་རོང་དུ་མཇལ་འདུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཨིན་ན་དགོན་པ་མ་ནེ་མ་ཐང་གུན་ན་དཀར་པོ་རིག་སོལ་ན་བདེ་མོ་རིག་ཆ་ཆེ་ཟིན་ནོག། ཏེ་ཕི་ད་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཡང་ཞུས་ཏང་སེ་བི་ནེ་ཡང་ཐུགས་ལ་བབ་ན་ཐུགས་ཡིད་ལ་བོར་ན་འཁོར་ན་སེམས་ལ་བོར་ན་བསམ་ཡ་ལེ། ད་ཨིན་ནང་ད་ལོ་མེ་ཕོར་ད་ལོ་ཟེར་ཆ་ན་ཅི་ཡོག་ད་ད་ལོ་ཁ་ཉུང་བ་རིག་བབ་ཤ་ནོག་ཟེར་ཁན་ནི་ན་སུལ་རེའང་ཤ་དེ་ནི་ནོག་ཡ་ལེ། ད་ལ་བ་ལོ་བེ་ཟེར་ནོག་མི་ཚང་མ་ཡང་ཁ་ལོ་ཁ་མི་དང་ཅ་ནོག་མ་ན་ཟིན་ཙང་། ཨིན་ནའང་ཅི་ཤེས་ན་ནི་ཙོགས་སྤིར་ལ་མ་ཏང་བ་དགུན་དུ་ཚེ་རེ་མ་ཏང་བ་དེ་འོང་ད་ཁ་ཏང་ཁན་པོ་ལག་བག་ 7 ཨིན་ཅི་དུག། ཏེ་ནེ་ཏན་ཏན་པོ་རང་ཞུ་ཐུབ་ཅེས་མི་ནོག། 7 ཨིན་ཅི་ཐ་ལ་རི་ཡོད་དེ་ཡོད་ཚེ་ཚོར་ར་རག། ཏེ་ཁ་འོ་ཁྱེར་ན་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ཁ་ཇད་ཅན་ཆུ་ཅན་དུག་ཡ་ལེ། ཆུ་ཅན་ག་ཟུག་དུག་ཁྱེ་རང་ཅི་ཤེས་ཟེར་ན་ཆུ་ཅན་མ་ན་ཁ་དྲུལ་ཙེ་ན་ཇད་ཅན་ལྕིན་ཏེ་ཁྱེམ་མེ་ཕང་ཙ་ལ་ལྕིན་ཏེ་འོ་དོ་ལ་ཆུ་ཅན་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཉན་ཐུང་པོ་དེ་ཕི་ཡ་ལབ་ཅ་མི་མངས་ཀུན་ན་ཏེ་དགུན་དུས་སི་ཕི་ཡ་ནང་ཀུན་དྲོན་མོ་ཞིག་གི་བོ་བར་བཏང་ནང་ཏེ་ནེ་མི་དུག་སེ་ནང་པོ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་སྔན་མའི་སིས་ཊེམ་མེད་པ་དང་དེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་སོད་པིག་སིང་རེ་ཆེ་མ་ན་ང་ཏང་དེ་ལྗོགས་ཤིག་ག་ཛད་ན་ཏེ་ནེ་ཁམ་དེའང་ལག་མོ་ལུ་ཤ་ནོག། དུད་པ་མེད་ཁན་ལུ་ཤ་ནོག། ཏེ་ནེ་ནད་མེད་ཚེ་རིང་ལུ་ཤི་ཅེས་ཨིན་ནོག། ལུ་ཤ་ནོག་ལུ་ཤི་པ་སང་ནེ་དུད་པ་མེད་ཁན་སོང་པ་ཁོག་ཅ་འོག་ཅ་ཆམ་པ་ལུད་པ་ཐལ་བ་བུལ་བ་མེད་པ་སང་ན་དེ་ལང་ནང་པོ་གཙང་ར་ཅན་ཅིག་གི་དེ་མེད་དང་དེ་ད་ལམ་ལེབ་པ་སང་ན་ད་ད་ལོ་འོ་པུ་ར་ཀི་ལེར་དུ་ཚུགས་པ་ང་ཏི་ལམ་པོ་ན་རུབ་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེའོ་སོང་པ་མི་མང་སུ་ན་ལབ་ཅ་ཨིན། ང་ཏང་དུག་སེ་ནང་པོ་མ་ན་ཅི་ཅོ་ས་ངེ་ཇ་ད་ཁོ་ཡོད་ཅི་མེད་ཅི་ཉལ་བ་ཅན་ཕྱུག་པོ་ཅི་ཚང་མ་སང་རང་དུག་སེ་ནང་པོ་དེ་མེད་ཛད་ན་ཏེ་ནེ་ངེ་ཇི་ལབ་ཅེས་ཨིན། ཏེའོ་ཀི་ཅན་ཅིག་ན་མི་ཡ་མེ་ཕུ་ས་ཙོགས་པོ་དེ་མེད་ཅོ་སེ་ཉི་མའི་ལྗོགས་ཤིག་ག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་འོ་དོ་རྒོ་འཛོམས་དུག། རྩ་བའི་རྒོ་འཛོམས་པོ་དོ་དུག། དོ་ད་ང་མི་མང་ས་ཚང་མ་ཞུས་ཏང་སེ་ནེ་ང་མ་རི་ཕ་ཡུལ་མི་ཀུན་ན་ཞུས་ཡིན་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཏེ་ཡང་ནོར་པ་འཁྲུལ་པ་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ཛད། ཡ་ཏེ་ནེ་ཡང་གལ་ཏི་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག་ཡ་ལེ། སྤེ་ར་མམ་ཏོན་ཆ་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཡ་ཏེ་ནེ་ཡུལ་ལ་སྟོད་པ་སྨད་པ་ཤེས་ཆ་ཤེས་ཅེས་ཡོང་ཤེས་ཅེས་ཨིན་ནོག། དེ་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་དེ་ཡང་ནོར་འཁྲུལ་ལེ་ན་ང་དགོངས་པ་སལ་ཛད། ཨིན་ནང་དག་ས་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་ང་ཏང་ལེད་ཀུན་ནི་རོ་ལེད་ཀུན་ནི་ཁ་ཕང་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ཅ་དུག། ཁ་མ་ཕང་པ་བོར་ན་ཏེ་ནེ་དུས་དུས་སེ་ཁ་མ་ཕང་ན་ཏེ་ནེ་ལེད་པང་ཡོང་ཅེས་མ་ནོག། དུས་དུས་སེ་ཁ་ཕང་ཁ་ཀུན་མ་ཕང་ན་སོ་ལར་དག་ས་ཡི་ phone connect to Wi-Fi solar system ཡོད་དོ་ཀུན་ནང་ཕང་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ཀྱོག། དོ་མ་ཕང་ན་ཏེ་ནེ་ཕོན་ནང་འགྲུལ་ཅེས་ལ་ཀགས་པོ་ནོག། ཡ་ཇོ་ཅིག་ཉན་ཐུང་ཅིག་ཞིག་ཅ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ད་ནམ་ཟླ་ཉི་མ་རིང་མོ་རིང་མོ་སོང་སེ་དུག། དེ་ཞག་ན་ཉི་མ་སྐྱོ་ཚར་ཏེ་དང་དེ་ཉི་མ་ད་རང་ 20-25 མི་ནཊ་ཅིག་རིང་སེ་ཅ་ཡ་ལེ། ད་ཉི་མ་ག་ལེབ་སེ་ནོག་ཟེར་ན་ཉེ་ཞ་ཀུན་ནི་ད་ཉེ་ཞ་ཀུ་ཡ་ང་ཞི་མི་ཀུན་ནི་པ་ཏང་རོག་ཞན་མ་ཐུག། ཅ་ཟེར་ས་ཅར་ཟོང་ཟེར་ས་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ཀྱོག་དུག་སེ་ག་ལེབ་པན་འགྲོ་བབས་སེ་ནོག། ཨིན་ནང་ད་སྤི་ཏུ་གུ་སྟོད་ནང་བ་འགྲོ་བབས་ས་རེ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ད་དགུན་དུས་སི་ཁ་བ་དཀར་པོ་ནོག། ཡར་དུས་སི་པྲོག་རམ་ཅིག་མ་ཤེས་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཏེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཡང་ཡང་ཕུལ་ཨིན། མི་མང་སི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ཏེ་ཚུགས་པ་ཏེ་ནེ་ང་དགོངས་པ་སལ་ཛད། ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་བི་ཌིའོ་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་ནམ་ཟླ་དགུན་ནི་གྲང་ངར་ཅན་མ་ལྷུང་སྤོ་རག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་བི་ཌིའོ་ཆུང་ཆུང་ཞིག་ཉན་ཐུང་ཆུང་ཆུང་ཞིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནམ་ཟླ་ཡ་རི་དུས་ལ་རྗེད་ཆ་རུག། ཏེ་མི་རྗེད་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དག་ས་ཡི་གེ་བི་ཌིའོ་ཉན་ཐུང་ཅིག་གཟིགས་བུ་ལ་ཕུལ་ཁོ་ཞིག་ངམ་མ་ཁག་ཅན་དུག་སམ་སེ་རེ་བ་ཨིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཅི་དུག་ཟེར་ན་ཀ་ཏོ། འདི་ང་ཅའི་སོ་ལར་སིས་ཊེམ་མི་ནོག་ཡ། སྒྲུབ་གླིང་ཡིན་ན་སྒྲུབ་གླིང་ལ་ཏེ་ནེ་ཡུ་གེད་པོ་ནོག་ཡ་ལེ། གེད་པོ་སྒོ་ནི་མི་ནུག་ཡ་ལེ། ར་གེད་ནི་གཉིས་སེམས་ཅི་དུག་ག་རིང་ཧེག་མ་གོ། ཡ་ཏེ་ནེ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཡུ་ཙོགས་ལ་ཆ་ན་ཁ་བུད་དེ་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཟིང་ཅི་སོ་ལབ་ཅོ་སེ་ཁ་ཏོ་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་ཡོད་ན། ཏེ་རྐང་པོ་དམའ་མོ་ཡོད་ན་ཁ་ན་ཁ་ཕང་དེ་ལེ། ཏེ་ནི་མ་འོ་ཏེ་ས་ན་ཐུག་པ་ས་ན་མ་ན་རྐང་ཆག་སེ་མ་ན་ཏེ། ཏེ་ནི་པི་ལེད་པི་ཀ་རྐང་མཐོན་པོ་ཅིག་ག་ཁ་ཉུང་བ་རིག་ཨ་ཀ་ཉི་ལྡབ་པོ་ཏི་ག་རྐྱང་ལྡབ་ཅིག་ཡོང་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ནི་ངེ་ཞ་སུ་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་འདི་ན་ཟུ་ཡི་ཌི་པཱར་མེན་ཊ་ཐོ་ལོ། ལེ་དེ་ concern head department ན་ཏེ་ནེ་ལེ་དེ་སྐོར་རི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ངེ་ཞའི་རྐང་པ་འདི་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་མཛད་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་དུག་ཡུ་ཊི་ལ་དང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཏེ་ནེ་ད་ཅི་ཞུ་ཆོག་ག་རེ། གཞུང་སར་ཀར་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཅ་ལེད་ས་ཆད་པོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཨིན་ན་ང་ཅ་པྲོབ་ལེམ་བི་ག་ཙ་པིག་ཙ་པིག་ཡོང་དུག། ཙ་པིག་སྔ་ན་ཡོང་དུག་ནོག་ཏེ་དག་སང་ཡོང་དུག་དུག་གུན། ཏེ་ནེ་དུས་དུས་སི་ཀ་ཞུ་བ་མ་ཕུལ་ན་ཏེ་ནེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་མ་འཕྲོད་ན་ཏེ་ནེ་འུ་ཁ་ལ་བ་ཏོ་རི་བྱུང་དུག་ཟེར་ཏེ་འུ་རུ་ཀེ་ཞིན་དང་ན་ལེད་མ་འོ་ཞ་ལེ། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་ས་ལེ་ཅན་ནི་ནང་ང་ལེད་ཏེ་མ་ཡོང་ན། མི་ནེཊ་5འི་ལེད་མ་ཡོང་ན་ངེ་ཞེ་ཙམ་ཞིག་ཀུ་ཅོ་ས་ལེད། ཙམ་ཞིག་བྲག་ཆ་བུ་ཅོ་དེ་ལེ། རོང་ཀུ་ཅོ་ཏང་རོང་ཅིག་བྲག་པར་ཆེ་ཀུ་ཅོ་ཏང་ཙམ་ཞིག་བྲག་ཆ་བུ་རྡོ་ཙོགས་ལ། ཏེ་ཀུ་ཅོ་མ་ཧྲན་ཏེ་ས་ལེད་པིན་ཡ་ལེ། ཏེ་ང་ཞེ་ད་མི་པང་པ་བུ་ཤན་པ་ཉུང་ཚེ་སོང་པ་བྲག་ཆེ་མ་ན་མ་བུ་ཅོག་པ་ཡ་ལེ། ཏེ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ངེ་ཞ་རུ་ཀེས་པོ་དོ་ཨིན་འདི་རྐང་པོ་མཐོན་པོ་མཛད་ཟེར་སྔན་མ། ཏེ་ནེ་ཨ་རེ་ཀ་ན་ཡང་ཡུ་ཊུབ་ཉན་ཐོང་ཞིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་པིན། དོ་ལ་ཅང་ཐུགས་སྣང་ཅིག་གི་མ་ས་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེན། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅན་ཞུན། ཨིན་ནང་འདི་གི་ཐོག་པོ་སྐབས་ཅེས་པོ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གཞུང་སེར་ཁ་རེ་དེ་ཡག་མགྱོགས་པ་སང་མགྱོགས་པ་འདི་གི་ཐོག་པོ་སྐབས་ནི་ང་ཅ་དེ་ན་ཆུ་ཡོང་སི་བི་ཊི་ཚང་མའི་ག་སྐྱོན་ཆར་ཀུན་དེ་ལ་སེར་ཁ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ངེ་ཞ་མཛད་མཁན་པོ་ལ་མཛད་དེ་ང་ཅ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས་ཤེས་འོས་པ་ནོག། དེ་ནེ་ཡང་འདི་གི་ཡོང་ཆེ་ཤེས་དུས་ཀུན་ནེ་དེ་ཡང་ཅི་རྒྱུ་ཞར་ཡོང་དགོས་ཤེས་འདུག་ཀུན་དུས་དུས་སི་ཀ་དེ་ནེ་མ་ཕུལ་ན་དཔོན་པོའི་སྙན་ལ་མ་ཕུལ་ན་མ་ཟེར་ན་དེ་ནེ་དཔོན་པོ་ཅི་པ་ད་ཁོ་ཀུ་སི་ག་ཞུ་ཁ་ན་ནག་ཐག་ཅིག་ཐུགས་སྣང་ཅིག་ཡོང་ཤེས་ཅེ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ན་པི་ལེད་ཁ་ཅིག་མ་ན་བསྡུར་ན་ཐུགས་སུག་དེ་བསྡུར་ན་ཐུགས་ན་ཁ་ཐོར་ཁ་ཡོང་ན་དེ་ནེ་ཤེལ་ཆག་པི་ཅིག་སྤ་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ནེ། པི་ལེད་པུ་ཏི་དེ་ངོ་ཆོག་པའི་ཐང་པོ་ཚོས་པའི་མི་ཙམ་བོར་བོར་འདུག་ཡ་ལེ། ནེ་མང་པོའི་ཞུ་བ་མེད། ད་དུང་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ན་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ལེ། ཡ་དེ་མ་ཤི་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་མཇལ་བའི་སྨོན་ལམ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་ཡོད་ན་དེ་ནེ་མོལ་ལ་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་གཞུང་སེར་ཁ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ང་ཅག་དེ་གི་སྨན་སླེབས་མི་རིགས་ཀ་ཀེམ་སླེབས། དེ་ནི་ང་ཅག་ཐད་པོ་ནང་ཀ་མེ་ཞག་ཅིག་འདི་ནད་པ་ཀུན་ནང་འདྲེན། དེ་ཕི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། བི་མོ་སབ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། སར་དཀོན་མཆོག་ནོར་བུ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ཅི་ཡ་ཞུས་ན་ང་ཅག་དུས་ཚོད་ཉུང་ནི་ཀ་ཉེ་རང་སང་སྐུལ་མ་ཟེར་རོགས་མཛད་དེ་དོ་ལ་ཐབས་ཤེས་མཛད་ཅེས་པ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་བཀྲ་ཤིས་རིག་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཕྱོགས་ན་ཡ་ད་མི་མང་སུ་དག་ས་ཀེམ་ཐུར་ལ་དྲག་རར་སེ་བང་སྐྱོད་ཙམ་སྐྱོད་ཅི་པ་ད་ང་ཐག་རིང་ཞིག་ན་སོང་པ་སང་རྒྱུ་ཞིག་ཁ་སྦ་ས་ཆེན་མོ་ཡར་ལ་སྔན་མ་ཀ་ན་ སྐྱོད་དུ་ཁོང་སུ་སྐྱོད་ཡིན་པ་དེ་མ་སོང་ཡ། དེ་ནས་མི་རིགས་ཨ་མ་ནང་སླེབས་འདུག་ད་ནད་པ་ཀུན་ནང་འདྲེན་པ་སང་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་དགོས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་དགོས་འོས་པ་ནོག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ཚང་མ། ཡ་གཞུང་སེར་ཁ་ལའང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ། ཡུལ་དེ་ནི་ང་ཅག་དེ་ཀ་ན་དག་ས་མི་མང་སོང་པ་ཡོག་བབས་སེ་ནོག་ང་ཅག་སྐལ་བ་བར་དོ་སྨན་ནི་སྐལ་བ་བར་དོ་ནད་པའི་སྐལ་བ་བར་དོ་པིན་དུང་ཨམ་ཅི་རྒོ་དུམ་ནོག་འོ་སོ་རི་སོ་རི་སོ་རི། ང་ཅི་ཡུལ་ལ་ཨམ་ཅི་མ་ར་རྒོ་དུམ་རྩ་བའི་རྒོ་དུམ་འདུག་དོ་ལ་གཞུང་སེར་ཁ་ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་ཀ་ན་མེད་ད་མ་ན། ལོ་2-3་ཅིག་སོང་ང་ཅག་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཧྲུལ་ལེ་ཧྲུལ་ལེ་མ་ན། ད་དུག་གི་ནང་མ་ན་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཁོ་རང་པོའང་མ་ན་ཆ་དེ་ཆ་དེ་ཆ་དུག་ཡ་ལེ། དུག་གི་ནང་ཧྲུལ་ཁན་པ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་སལ་ཟེར་ཡི། གཞུང་སེར་ཁ་ལ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་ལ་རུ་ཀེ་ཞིན། སི་མོ་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། བི་མོ་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཅིབ་ཨམ་ཅི་ས་བ་རུ་ཀེ་ཞིན། ཡ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞིང་དག་པ་དེ་ཡང་ནོར་བ་འཁྲུལ་པ། དེ་ནི་ཆག་འཁྲུལ་ལོག་འཁྲུལ་ཅེ་ནོག་ད་ཀ་རེ་སྐར་ན་འདྲ་འདྲ་ག་རམ་ཅིག་གི་ཨ་གེ་ཕི་ཆེ་ཧོ་སག་ཏ་ཡི་དུག་ཅིག་ཆ་ཤི་ཅེ་ནོག་དེ་ཕི་ཡ་དེ་ཐུགས་དགོངས་པ་མ་སྲུང་ནོར་འཁྲུལ་ལུས་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། མ་ཤི་ཚེ་རིང་ལུས་ན་ཡང་ཡང་བི་ཌིའོ་ཞིག་ཉེ་ཞ་ཉན་ཐོང་ཞིག་གཟིགས་འབུལ་ལ་ཕུལ་ཏེ་ཚུགས་པ་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་ལ་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཇུ་ལེ། भारत माता की जय हो। ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ། ང་ཞའི་སྒྲུབ་གླིང་ལམ་གོ་མ་གོ་མ་ཅོ་ཁན་ཁྲི་ཀ་དར་སབ་དེ་རིང་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཡ་ལེ། སྔན་མ་ལམ་སར་བེ་ཅོ་ཙ་ན་སྐྱོད་པིན་དང་། ད་དེ་རིང་ཧ་ལི་པེད་གོ་རོན་སྒྲུབ་གླིང་ནོག་ཏེ་ཕི་ཡ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་ཉེ་རང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་ཡ་ལེ། ཀ་ས་ཀ་ས་ཇུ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 ། ཨོ་བི་ཡ་ཅོ་ད་ལམ། ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ་ཨོ་ལེ། ཡ་ཡ་ད་ང་ཅང་ལམ་ལེབ་ཀི་ཤར་གོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཧ་ལེ་ཇུ་ནེ་རི་ཀ། ཨ་མ་ཏེ་ཧ་ལེ་ཡ་ནོ་ཏོག་ཡ་ལེ། ང་ཏོག་གྲང་མོ་གྲང་མོ་ཡ་ལེ། ཏོག་གྲང་མོ་གྲང་མོ། ཉི་མ་མ་དྲོན་མོ་དྲོན་མོ་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཇུ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ཧ་ལེ་ཇུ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 ། ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངའི་ཞུ་ཅེས་ལ་མི་མང་པོ། མི་མང་ཚང་མ་སྐྱོད་དགོས་ཤེས་པིན་པ་ད་རྔབ་ས་ཅི་ལོ་རྔབ་ས་མན་སོ་རི། ཞིང་ངོ་ན་སོང་ཆུ་བཏང་ཅ་སོང་པ་ས་ན་མི་ས་ཡང་། ང་ཟེར་སྐུམ་ནེ་ཅོ་ན་ནི་ལ་ཤག་ཆག་སམ་ཟེར་ན། མ་ཞུས་མེད་རེ་ངའི་ཕྱོགས་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཡུ་ཊུབ་པ་བཀྲ་ཤིས་སི་ཕྱོགས་ན། ཉེ་རང་འདི་ག་སྐྱོད་ཅེས་པ་སྙིང་དག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཡ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཧེ་ལི་པེད་གོ་རོན་པོ་ཡི་ག་ན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཨ་ཀ་ན་ནོག་ཧེ་ལི་པེད་གོ་རོན་དག་ས་འགྲུབ། ཞག་མ་ཆུ་ཅོ་ཡིན་ནང་ཀུན་ལ་གྲུབ་ཆ་སེ་རེ་བ་ནོག་གྲུབ་ཆ་སེ་འོ་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ལེ་ཀ་ན་ང་ཆུ་གོན་པང་ཡ་སྐྱོད་ཚར་ནོ་ནོ་ཡ། ཡ་ཀ་ལེ་གསོལ་ཇ་དོན་ས་ལེ། ཇུ། ཀ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་དེ་རིང་སྔ་མ་ང་ཅག་ལམ་མེད་ཁྱོག་ཏེ་ཙ་ན་ལམ་ཅོ་ཁན་ཐེ་ཀེ་དར་མ་བིང་པ་ས་ན། ཁ་ཡ་ཇུ་ལེ། ཁ་ཚེ་པ། རྒྱ་མཚོ་ཨང་དུ་སབ་སྐྱོད་ཅེས་པི་ག་ན་ལམ་གྲུབ་ཡིན་ནོག་དག་ས་ལམ་གྲུབ་ལེབ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ་ཡ་ནོ་ནོ་ཡོང་ཨ་ཅོ། ཡ་ཀ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་མི་མང་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སྔ་མ་ཏེ་ནེ་ལོ་མང་པོ་ཞིག་སྔ་ན་ང་ཞ་ལམ་མེད་ཁྱོག་ཏེ་ཙ་ན་ལམ་ཅོ་ཁན་བོ་ཁོ་རང་ཐེ་ཀེ་དར་སྐྱོད་ཁན་བིང་ཁན་མ་སྐྱོད་པ་ས་ན། ཁ་ཚེ་པ་ཨ་ཞང་དུ་རྒྱ་མཚོ་པའི་ཁོང་དེ་རིང་འདི་གའི་སྐྱོད་ཅེས་པི་ཀ་ན་དེ་རིང་ང་མཇལ་དར་ཅིག་ན་ཕོ་སྐལ་ཆོ་ཅི་འདི་གའི་ཕིང་སེ་ནི་ཅན་ཨ་རེ་ཤང་ལ་གཏོང་ཟེར་ས། ཆ་དགོས་ཤེས་ཡོད་པ་ཡིན་ཚང་མ་ཡ་ལེ། དེ་རིང་ང་ལ་བསམ་ཚུལ་པོ་ཤད་བཏང་སེ་མི་མང་ལ་ཐུགས་ཁྲོ་སྐྱོད་ན་མ་སྐྱོད་ན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་མི་ཞིག་ང་ཏང་ལ་ཆོ་ཁ་ནི་ཨ་དི་ཀ་རིག་སྐྱོད་ཙ་ན་རིས་པེཀ་ཅོ་ཅེས་མ་ན་རིས་པེཀ་ཅོ་ཅེས་པོ་ཁག་ཅན་ནི་ཁག་སུ་ཞིག་ཡིན་འགྲོ་བ་བུ་ཡིན་འགྲོ། ཅོ་ཀི་དར་ཅི་ཡོད་ནང་དེ་ཁོང་སེ་བ་ཅོ་ཅེས་པེ་ནི་ཁག་ཅན་ནི་གག་སེ་མག་ཡ་ལེ། ད་དག་ས་ལམ་བུ་འགྲུབ་ནི་འགྲུབ་ནི་ནོག། ཡིན་ནང་དག་ས་ཨང་དུ་སབ་དེ་སྐྱོ་ནོག་ཡང་། འགྲུབ་ཨིན་ལ་ཅི་པ་ད་ཡུ་ར་ཅོ་ཅེས་དོ་རྫིང་ཅོ་ཅེས་དོ་དེ་རུང་ཨི་ག་ན་ལར་ས་ཚུགས་པ་ལམ་ཅོ་ཅེས་ནོག། འགྲུབ་ཨིན་ན་ཅི་ལོ་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་ལམ་ཡོད་གོ་དོ་མི་ནོག། དེ་ཀུན་ནི་ཀ་རྟེན་འབྲེལ་ཀུན་སྐྱོ་དེ་འགྲོ་ཐོབ་པའི་འགྲོ་དེ་ཙ་ན་དེ་ང་ཅང་ཚང་མ་ཐད་པོ་དགའ་མེད་བཞག་དེ་འོ་ནོག། ཚང་མ་ཐད་པོ་དགའ་མེད་བཞག་པོ་དོ་ནོག་ཡ་ལེ། ང་ཏང་འགྲུབ་ཨིན་ལ་ལམ་མེད་པའི་དུས་ལ་ལམ་ཐེ་ཀེ་དར་མ་བིང་པའི་དུས་ལ་དེ་ནས་ཨ་ཞང་ཨང་དུ་ས་བའི་ཛ་ཁྱོག་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ང་ཏི་ཆི་དུས། ཟུར་པ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཚང་སྐུ་ཞི་ཅོ་ཀ་ཁོང་མཇལ་དར་སྐ་རེ་ད་ཉེ་རང་ཙོགས་ཤིག་བིང་ཅོ་འོ་ཤ་དུག་ཟེར་ཏེ། ལམ་ཁག་ཅན་དུག་དུས་ཚོ་ཡུལ་ཚེ་ཆ་ཐག་རིང་ལ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་སབ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་ཞ་ཉིས་ཀ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ།